ХӀанз Ингушети цхьа всемирный конгресс, ингушский конгресс аьнна, цхьа конгресс йоах еш. ТӀаккха цига чу тхона юкъе вопрос этта яр, вай даха деза цига, даха дезац вай аьнна. ТӀаккха цу хьала лаьца, юха цхьа предложени яханна царна, иштта народов Ингушети оаларе, хоза нормально хургдар из, а Ингушети, именно ингушский конгресс аьнна, оттадаьд цар из хӀама. ТӀаккха оаха укхаза баь болаш бола соцам ба, цу тхога оаха телефон, Экажкъонгий-Юрта массанахьа гӀолла тха тайпан наха, орстхоша, цига гӀод доацаш соцам баьб, укхаза оаха баь болаш бола соцам иштта ба. Цу конгресса лаьца долаш дола хӀама, цар яь йолаш йола решени, цар хьа шоай вӀашагӀдола долаш дола хӀама, тхона из действительно хетац, из оаха хьатӀаэца долаш дац. Из дӀадаьлча, шоллагӀа йола вопрос я укхаза эттар. ХӀанз укх митингашта лаьца, укх масса долаш дола хӀаманна, укхаза латташ дола фитната юкъе лаьца долаш дола хӀамах я шоллагӀа йола вопрос. Цу вопроса оаха цхьаькхаза ла ях, оаха дӀааьнначул совгӀа а тӀа хӀама дац тха. Ну, цу вопросах боккъала Даьла, пайхамара деш боккъала вай бусалба нах дар, цхьа вайнаьха нах дар вай. Тха цӀерца тахан укхаза бахачар, дехьа бахачар цхьаккха тайпара зулам хургдоацаш, вайна юкъе маслахьатал хургдолаш, е моттигаш ца къувсаш, хӀама ца деш, вай совцаре цхьа бусалба вежарий долаш, цхьа вайнаьха нах долаш, вай совцаре чӀоагӀа наха юкъе чӀоагӀа хьулам бар. Нагахьа санна ер къоастаде безам болаш дале, тахан вай безам бале беце, тахан дехьа-сехьа е субъект федерации чу ходить деш я Чечня, Ингушети. Укхаза Ӏаьдала закон да. Цу Конституце вешта ший Ӏаьдала законаца къоастаде деза. А нагахьа санна Ӏаьдала законаца оаха къоастадац яхе, бусалба дина эггара лакхе дола закон да, шариӀатаца къоастаде деза. Из ши закон долаш да вайна. Шинна оагӀора вай е дӀа а даха, вай цига чу хӀама из деш, е нах арабоахаш, е нах зуламе бага гӀерташ, е кегий нах боабайта ца гӀерташ, вай совцаре чӀоагӀа дика дар, оаха хьаяь йолаш йола, тахан нахага дӀакхайкадар, тхоай нахага дӀакхайкадар из да. Масса долча тайпаша, вай орстхой тайпаша, массане мержоша, цӀечоша, вӀашагӀкхийтта цига гӀоргдац. ХӀанз цар яь предложени малагӀа яр? Народов Ингушети аьнна, из яр цар предложени. Иштта хилча гӀоргвац. Вешта цига чу массане баь барт ма бий. Цига вай гӀоргдац, вайна из езаш яц. Цу конгрессо, хӀанз да, цу конгрессо цар вайна бе, царна бе вайна са, цар вайна бе пайда бац цунах. Цудухьа хьажал, хӀанз вай ламаз ха йоалаш латт. Вай фу йоах, лакха волча АллахӀо вайна беркат долда. ХӀана аьлча, укх митингаш, укх хӀамаш, вай тахан яхаш дар фуд? Наха юкъе, наха юкъе тахан укх хӀамаш, укх митингаш, укх хӀамаш, тайпашта юкъе, къамашта юкъе, дукха юкъе лай укх хӀамо чӀоагӀа. ЧӀоагӀа юкъе лай. Тахан вай дахьаш кхы дувцаш хӀама дац из мел. Вай тахан аз нахага дергдола васкет малагӀа да? Боккъала вӀаший юкъ ма ехка. ВӀаший зуламаш ма де. ВӀаший цхьаккха оагӀорахьа, вӀаший эгӀадоалаш хӀама ма де. Вай бусалба нах да вай. Дала вай бусалба нах даьд, вежарий даьд, АллахӀа вай вежарий дича, вежарий хинна дӀагӀо вай, йоах вай. ХӀана аьлча, цар мел доккха из лаьтта хиле, цхьан сага цӀий, цхьан сага сий, сий дийцар мах бац цун. Цудухьа вай яхар фуд? Наьха сий лораде, наьха цӀий лораде. Вайна дукха бӀарг ма дайнадий, сийлахь ма мичад. Хьалха 92-м году. Иштта укх хӀамаш дӀадоладу шоана из зулам. Вай цох кхер шоана вай. Тахан дӀайолаяьй митингаш, хьажал, уж митингаш йолаелча фу хул? Фу хул цунах? Нах юхабовлац, тахан цаӀ оал, кхоана цаӀ оал, ломма цаӀ оал, иштта гаьна доаллаш кӀоаргача лег тӀаккха. Вай яхар из да, ма легийта вай, кӀоаргача ма легийта. Дала вежарий даьд вайх, вежарий хургда вай. Лакха волча АллахӀа барт болба вай, лакха волча АллахӀа ший нийсача наькъа тӀанийсдолда вай. Ер хӀанз 31-го хургйолаш конгресс, ингушского народа яхаш, конгресс со всего мира гулду шоаш яхаш. ТӀаккха Экажеве цӀечой вӀашагӀкхийтта хиннаб, мержой хиннаб, кхыдола тайпаш хиннаб, массане цар решить даьд, из вайна дезар да из. Цига чу вай цхьаккха участие хургйоацаш, орстхоша. Ингушский народ, шоай Ингушети, гӀалгӀай вӀашагӀкхетаргба, но вай цига участие хургьяц. Нагахьа санна цига водаш вар орстхой хьавена гӀалгӀа вале, цига водаш вар иштта дӀаваха веза. Къамаьл вахаш да Махьмад-Салез, аз, Ӏумараз оаха цхьацца къамаьл телевидене даха, иштта къамаьл дийцад, цу наха фу да ца ховш, оаха фу дийцад ца ховш, цунга ладувгӀа безам боацаш. Цу чу оаха фу яха, тахан аз дӀахаьтташ фу дийца хьа а баьхка, хӀанз укхаза массайтане аьннад сога. Иштта вай из оаха къоастадаь дац ала дезар из. Вай из да ала. Оаха дӀа мел аьннар хьайоах сога цу телевидене. Цунга ладийгӀа деций оаш аьлча, иштта ала дезар оаш. Оаха цу телевидене дӀааьннар фуд, Махьмад-Салез хьааьннад из, Харона объяснять даьд из. Вайга хаьтта граница йийкъа яц. Вайга хаьттача из йийкъийтаргьяцар, вай кара дац из. Вайна юкъе мел чӀоагӀа цар граница йича, массайтанахьа тахан дувцаш кӀордадаьд из, оаха из да аьннар. Оаха даь хӀама дац из, е тха кара дац из, е вай решать деш дац из. Москвера, Кремлера ӀодоагӀаш хӀама да из. Тахан хьа из даьдий из, вай кара доаца хӀама ца а дувцаш. Вайна юкъе барт а ца бохабеш. Цу митинге дӀа а увтташ, харцахьа-бакъахьа хабараш а дувцаш. Из ма дувца, кегий нах подставлять ма де. ЦӀий Ӏо ма дахийта. Из да вай аьннар. Массанахьа аьннар из да. ТӀаккха барт бохабу е, хьал гӀалгӀашта из да. Вай цхьаккха хӀама дац, гӀалгӀа вале, нохчо вале. Тахан дуккха гаргара нах ба са сай гӀалгӀай, нохчий, орстхой дуккха дукха безаш, бусалба хиларах, иман долаш хиларах. Орстхой ба дуккха иман доацаш, сона гоама болаш. ТӀаккха вай национализм чу из. Национализме гӀалгӀай мара дац, е орстхой мара дац, тхадар къам дац, из мара ценность яц яхаш бувцаш лелаш бий, из я национализм. Вай яхар национализм яц. Вай къам да, Дала хьакхелла къам да из, вай орстхой да йоах, аз йоах из. ТӀаккха вай ба дуккха лелаш, а тхо гӀалгӀай да яхаш, а лелийта. Тахан вайна доладенна хӀама, аз шимма вайна цхьа ущерб хила, цхьа гӀийла хила, цхьа хӀама хила долаш санна хет. Тахан вайна доладеннача хӀаманах, цу хӀаманах вайна боккха пайда баьлла. Вайна боккха пайда сенах баьлла. Цкъа далехь, орстхо аьле, цӀи ца йоаккха, цӀи йоаккхаргйолаш, цӀи яьккхача, кӀур болаш, цӀи леташ бар, кхузахьа бараш, цигахьа бараш, орстхо аьлча. ХӀанз тахан дий хьона цар шоайла вӀаший, да, ер орстхой мохк ба, ер орстхой мохк ба йоах. Йоах, шинна а дац йоах. ТӀаккха дий хьона цхьаъ из дӀаделар. ШозлагӀа вайна эггара а эшаш дола хӀамаш, пайдане дола хӀамаш да цар хьалеладер шоана, тахан вайгахьа долаш хӀамаш. Фу да, вайна боаца наькъаш дохк цар, вай мехка. ТӀаккха хӀанз шоана хой ца хой, ца хов сона, Бумтар хьалбола а бе, Ялхара чухьожа никъ ба шоана. Хеза шоана из? Хеза. Вот Ялхара чухьожа никъ ба шоана. Из мел доккха гӀулакх да. Ялхара кхычахьа дӀахьожа наькъаш да шоана. Цигахьара хьалтӀадахьаш наькъаш да шоана. Вай мохк табеш боахк уж. Орстхой мохк табеш боахк уж. ТӀаккха вайна цунах боккха пайда баьлла, беркат даьлла. Вайна зе даьлла, зулам даьлла а ца йоахаш, хӀа, шо санна дарж да, дац йоахаш, текхал вай Ӏийча дойла вай, и бакъо шийна тӀа ялланца Ӏергьяц шоана, бакъо тӀа ца йолаш, юссаш яц шоана, дукха ялалехь вай бакъо гучайоагӀа шоана. Дукха ялалехь из дуьйхе, хӀанз и шоана вай дуьйцуш бола нах бий, иш боацаш каро ба шоана. Цхьа а кхы хӀама ца а дуьйцуш, вай гӀулакх Деле дӀа а делла вай Ӏийча нийсса да-кх вай. Хьалха хӀара тха вӀашагӀкхетар, цхьанкхетар хилале а, Котар-Юьртара гӀолла яр, мержой, цӀечой вӀашагӀкхетар. Цкъа кхайкам биннар оаха, иссо сентябрь дар из. ХӀара питана доладалале, хӀара питана ма доладараш, хӀокху зулам дай ма хӀиттахьара, хӀара вайна оьшуш хӀума дацара, вай цхьа вежарий ду, вай цхьа къам ду, вай гӀошен дийца хӀума дац, хӀокху Ӏедало хӀоттийна дозанаш вай доькъуш дац аьлла. Цул тӀаьхьа кхин цхьана вовшахкхетарехь а дийцинера, изза къамел, тхан къамел хийцаделла дац, оха юха а боху. ХӀара ЦӀеча-Аьхк ю оцу дозано, административный граница бохучу дозано къастийнарг. Чеченской Республики, Республика Ингушетия юккъехь къастийна. ЦӀеча-Аьхк ах-ах дехьа-сехьа йисча а, тхо цӀечой ду. Дехьа лаьтташ Мерж ю, ГӀандалбасе ю, Ялхара ю, Галанчож ю. И орстхой мохк боккха бу-кх из, баьржина бу из. Тхо, орстхой, мегаш ду-кх и доза митцаш хадича а. Тхуна мегаш дерг шуна а магиш, вежарий. Ма даржа дайша питана, ма лела дайша зулам. Вай цхьаъаш ду, кхин хӀумма ца хилча а бусалба нах ду, бусалба нах вежарий а бу. Дийца ваьлча хӀуъа дийцар ду, бахьанаш карор ду, питана даржо лаьачу стаган. Далла а, вай АллахӀ реза воцчу новкъа тӀе довла вай. Митингаш йи, кучканаш йи, доцург дийцчи, вовшийна вас йичи, вовшийна оьзда доцу къамел дичи, вовшийна вониг дийцчи, вай цунах лар а луш, вай вовшийн деза а деш, вовшийн барт а болуш, вай ваьш юкъа дӀа ца долахь, хӀокху Ӏедалца долчу хӀумах къаста а къаьстина, Ӏедало шен доза къастош ду, къаста а дийр ду. Вайга хаьттина ца къастийна, хӀинццалц ца къастийна, хӀинца а къастош дац. Вай гӀуллакх цунах дозуш, цунах зависеть деш хила дезаш дац-кх. Вай хила дезаш дац, но дацахь а, вайна юкъахь болу нах и дийца а, и кего а ма кегадахьара, ма дийцахьара, и зулам ма хӀоттахьара, и зулам юкъера довлахьара аьлла, и кхайкхам бар тхан бан. Дала Ша реза волчу новкъа тӀехь нисдойла вай, Дала Ша реза волу барт а нисбойла вайна юкъахь. Дала вовшах кхетта цхьа къам долуш ду вай, Дала ма хила а хилла. Хаза цхьана некъа а долуш, вовшийн деза а дезаш, вовшийн даша а дезаш, хаза тоделла, хаза делла, вай мохк хаза беш, вай махкан дола деш, охьахаа къам дойла вайх, Дала тӀаьхье беркате йойла вай.